Musidɓe, on salminaama. Tidiane la Puissance, giɗo mon. On yi'ii ñaawoore ko taƴaa kon hoore Aliou Bah, wo duuɓi ɗiɗi. Procureur on ko ɗum faalaa, yo o soke duuɓi ɗiɗi. Kono mi arta e joomum. Onon ɓen julaaɓe, parce que onon kadi woɓɓe goo no toon noppi ɗin no yoori keñ. Ɓe wolna, ɓe watta. A innay to ɓe uddutu. Yaa ɓe ƴetta moto, ɓe jipporo, ɓe inna habbo mi yaara Matoto. Mi nanga ɗon, mi yaha Madina. Ɓayru Hamdallahi, Bambeto, Cosa to no bloqué. Kala fijirɗo, Allah yo hawru, ko heƴata e ma. Parce que on nanata. Hiɗon tawa e on ɓe sabotude ko jippir. Leyɗe ɗen fof, ko non secteur économique on, ko ɗum tun wata liɓude laamu, hara no yaawi. So on fermi activitéji mon, jowtiiɓe taxi moto doginaali, jowtiiɓe taxi oto doginaali, mo kala woni ka mun, transporteur, doginat ɓen long voyage, mo kala heƴa, inna men alaa gollude. Ndaaren ɗon balɗe ɗiɗi, balɗe tati, balɗe nayi. Kono a wallani ɗum men a kere ko hono men jonde ko men dépense ma ɗum. Tawtuno kam miɗon andi pellet, leydi ndi moƴƴa. Ko hoore tooñani. Oɗon sikkude o combat ko combat tun politicien. Ɗum ko Guinéen fof fewti. Parce que sonja o naade politicien jo. Politicien ɓe, ɓe ñaamude haa ɓe haa. Hiɓe hayraade, ɓe waɗde ko ɓe faala. Ko cippiro ko fii wonɓe ɓen ka leydi men, ko fii wonɓe ɓen ton. Ko fii ɓen de, so on jooɗike ɗo, on jimbiri juuɗe mon, wudu no awa venez sur le terrain. Jooɗe ɗon inno venez sur le terrain. Ko ton immo darano ɗon leydi mon. On suma on, on yetto men say onon soriraaɓe mon, baabiraaɓe mon, e onon kadi say na on Guinéen. Donc hare ko ɗum, on yi'ii molto maltaare maɓɓe nde. E kañum procureur fenaandejo on, o inni wo yo Aliou Bah yo soke duuɓi ɗiɗi. Ko ɗum kanko o wi'i. Jooni non, e juge jon, o inni o nattiri le 7. Si hiɗon maandi, mi waɗi vidéo ɗo. Vidéo an won ɗon dow, ado o ɗo. Mi signalno wonande ma ɓe condamnay Aliou Bah, ko fanɗi o duuɓi ɗiɗi. Parce que déjà ko ɗum ɗon juge jon yewta. Ɓe waɗi pression e makko. Si o waɗaali ko ɓe wi'i kon ɓe itta mo ka place ma. Parce que hay fii mbuuɗi no wooleede to. Mais ɗum ɗon, c'est que corruption on no woowirni. Fiyara wolaali gonga. Hiɓe hulɓinde mo, hiɓe fodude mo. Ko fii yo ɓe deƴƴin Aliou. On faami? Donc, juge jon non yo anndu ko maayo. Yo suɓo Allah. Allah ko gonga. Ma o suɓo yiite nge. Mamadi e Bala en ko yiite. Kanko non anndi. Kono so ɓe sikki ko ɗum ɗon arrêtata combat haray ɓe fini. Voilà, c'est pas parce qu'on dit le 6, c'est manifestation, vous vous dites que le dossier de Aliou, c'est le 7. Ça n'a rien à voir. Nous, on n'a pas besoin de ça. Les gens vont manifester. Les gens vont sortir. Et ceux qui ne pourront pas sortir, manifestez chez vous tranquillement. De toutes les façons, c'est des manifestations. Ko waɗugol paralyser système on few. Hara ko ɗum won ton. Allah faw en jam, walla en Aliou hetto. Hiɗen tori du'aawu, waawɓe ɓen du'aawu, waɗe du'aawu. Waawɓe ɓen waɗde influence maɓɓe ɗin e baŋŋeeji goo, waɗe. Annde ko tooñaaɗo. Et monsieur le juge, Ousmane Sylla, je répète encore, mieux vaut libérer, hein, des grands bandits, les libérer, que de condamner un innocent qui est Aliou. Vous avez suivi ce que le procureur a dit ? Non, Aliou Bah demande aux religieux ceci, cela, du n'importe quoi. Voilà, c'était le message de Tidiane la Puissance. Hara en torki Allah wala ɗon, Allah faw en jam. Ɓe abonnaaki ɓen ka page an ɗon, torki on abonné. Yahay kadi ka YouTube, parce que neɓata mi fuɗɗo waɗde liveji an ɗin ka YouTube. Voilà, kattoɗen communauté men on ka YouTube mawna. Très important. Yahay abonné ɗon ka chaîne an YouTube. Donc kadi ko Tidiane la Puissance. Toujours, so on yi'ay, on yi'ay chaîne an on. Donc, ɓurten jonde doole. YouTube an on kadi. Yanni ko ɗum mi tori on. Ok? Parce que YouTube, c'est aussi plus sérieux, au fait. Voilà, parce que ton, a wata windande goɗɗo ma piji gono ton. Donc, c'est très responsable. Voilà, no woni très, très structuré, très limité. Ok? En goto Allah faw en jam.